Ne, king sui na king lou the, king sam lou the, rang him dai sw kan diu. Ni pi tuang compose sw na bam ni sw sui ha ge. Lu kaba nai kamei tuang, thuk kamei tuang, hei kamei tuang lu hei. Ga hak ding e, twmei tei salou pi tuang the, mui na la mo kan ne. Lu suan loi rap tu khate ban, hiu sui mak ma e, kamei zang tau mui na ban, hiu da kho. Ngai the, tau thu niu, thuk dan mei tei ta kai da pini. Words from family. Twmei khou tei, Reyliangmei khou, Pou Diziannang, kamei rui laalou puni. Mathang khou laalou tang kani tei ring thau dam mak sini, Namripou kamei rui na mathang khou tei laa ta kani tho, twmei tei kanei khang kan tilou tuang the. Reyliangmei khou, Ravguangc ta daina thuanc ku the, khatni kaneimei khou, gulouna bam gaymei, atuang pastor, deacon, khatni, hei pui tuang kalung kalungna bam gaymei, khatni, poto pama swmei nunc, nzianmei guay, kapang kazang thangc rui, gulouna bam gaymei guay na tini thuanc ku e, twmei ndauhmei tuang the. Ama sei tuang program hei, akai tuang program hei, dai hakmei tuang program tu hamh the, akai, ginpaan ni zan kabaina, meic guayna ta, khumki khang, swmei tuang program tu hamh mak khe, kumna akai tuang program hei, namlung khou na kha, local khou na kha, heipu heipou ta, ningtowmei tuang swna, observe swna, swzi kho, tuang tuang chamrang swlou twna the. Heikum thena, nzianmei nunc, kapang kazang thangc lungna bam gay, guay tini, nzianmei tini, nzianlou tow, salou ta mung tuang azu ni, nai kan the. Kum bam sini, meic guayna ni, Ravguangc ni kulou masuk ti tho. Akai tuang program hei, worship louna khang, tharuai khou sam masamlou tuang the. Answ ganda nunc na le, akhupmei na le twna, sw khang twna, chamrang swlou tuang the. Kummei sw tiki thu, nzianmei guay rui na, lungning dailouna, akai tuang program hei daimei ta kahaw de, twna lung khou tei, aniw hei, kaphian dat lana, chana puna nunc, bouta pama nunc kaphian dat lana, mi ta ta gay the. Kala kum sin, makhat, makhat, makhat ta kaw khou, twmei aniw hei chamlou the. Heikum chamlouna bamna bammei lung khou tei, bam bam ma tiki, nzianmei bouta pama nunc, chana puna nunc guay na, program hei, daimei ta la ni de. Kaila, kaila khou khat khatna kamei ni, mu tang mak ge twna, sauna the kumna. Akhunmei hei, kalun kalun hei, tingdat tingdatna kaphek kai mak gang khou, aniu church ni phungc gutna sa mak gang khou, akai tuang program hei try na kha, dai hak mak sini tu, luk mana na tu, ngai sap ni e na sa mak gang khou, church rui ni nuhlouna, hei tuang program hei, taw hei aniu ngai chang ngai ni mu na khou rui na, confirm swlouna, pastor declare swlou tho na salou twna, pastor declare swlouna se hei, akai tuang ngai hei pang thuk khana bam tuang the twmei hei, kumna saloumei tuang the. Kumna, taw hei, aniu kum lat rana bam khou, taw lan paymei sa tini mak guayna zang sapna bam puni, kumna mak guayna swlou, chakhwang swloumei tuang makna, apu apou nunc, apui anei nunc, akaina nunc, tarey kanmei ta, ningtow mak swna, sa hei ni zang sam kho, twmei saloumei tuang the. Heikumna, kaikhunmei tuang latsa sa khou hei, apu thau, Diziannang kazauh nsarok ma sa mak gang khou, kata number one khou sa ngloupui tuang the, kumna second khou hei, ding bammei ati hei, sa khang ta loumei tuang the. Kumna so di tu, apu thau hei, Nagaland thang, apou, akaina, ganv, alu ganv pu tei, ngau ranna bam e na sa twna, kamei hei, tazai si ta kan tuang the. Tazai si na ta lana, ngai khou kei da nam khang twna kamei ta kan tuang the. Kumna so di tu, Ravguangc rui nuhloumei ganv tang tana khwan thena, dulang nunc kadauh nunc tei, kapanty tei luailou kan the, kandih panty hei. Kamei hei, Guwahati tang treatment ta tuang the, treatment ta mak gang khou, kamei hei, kai han mun na ngam makna Guwahati khou twna, katuang panty hei luailou the. Kumna apu thau hei, kai da ni the, twna, Jalukie khou tana bammei tu, pana bam bammei tuang the. Kumna mak gang khou tei, Ni rui zianmei, niu pou tow puma swmei mak khe, twna salou timei ganv khou, apu thau, twna apui thau tei, Jalukie twna Dimapur tei han ma da kam tuang the. Heikum di thena, kamei hei kailou kan ngam mak khe. Hei khang tini, lungnaimei ndauhmei tuang the. Heikum thena, ai kana swmei, mathang khou ra nimei twmei hei, apu tuang run ri hei, kumna ka the, akai khun tuang run ri hei, rani Ravguangc ta ngam pula khe. Kum bam sini, mak guayna, zianmei nunc, apou kai nunc, tana puna swmei nunc, kaniw guay rui na, kalam tini thay ding a, thay thanna bammei tuang e. Kumna ai sa tang kan de, kaniw ni mathang swna kumna sa tana bam puni. Kumna ai thay tang makmei tini, kaniw guay rui na, sa si ni ni, salou ta pung e, twmei tini, mei pou kai nunc tini, kumna sa taloumei tuang the. Kumna, rey liang mak khou, ai, apu tuang lam na hei, salou rey ni the. Apu, Late Kairungdin Riamei, kazanc sarok makna sa mak gang khou, apu khatni apui, kanei hei, Lukmam hu khou, apou Hugeng khatni apei Namnek Ziliu, kanei rui pualoumei na hei, apu Kairungdin the, apu Diziannang the. Kumna, akai swna hei, ganeina ta pualou du the. Pou Hugeng khatni apei Namnek Ziliu kanei rui pualoumei hei, ganeina de. Apu Diziannang hei ganv daihmei e, heikumna apu rui na alaumei e, akai swna neina ti hei, kum pualou the. Kumna, pualou lana, ngana hang khou, pualou dumei tei, apei hei thei kan the, twna sa e. Kumna apu hei kasan simei pu khat swna, kamei hei lungclou the. Kumna apei hei, ngana swna, puan palouna thei kan the. Kumna puan palouna bam khou tei kamei hei kakhang ni gaychamv makna bam bam ya the, puan palou tang tei. Kumna ganv khou, ngana swna, puan palou timei ganv khou, anei, kamei rui na, makana, Apu ti hei makuat thau the tw sa e. Anei kazanc sa rau nga samei ganv khou, kaining riang liu. Kazanc hei sa Rui makhou sei ai. Rau ta thungc ku mei lau e. Kumna kakhun mei ta ni kanei makhou. Khou pei tuang, kui pu tuang, pau ram, nai na se lou na bam. Kakhun mei ta ni ni thungc ku mei lau the. Kumna, kakhun mei rui, pau ram swna, niw. Zianmei guay, guang mang guay, guay te. Ni thungc ku mei lau e. Kumna, ai tau thau ding mam ni. Kumna tuang e. Kaniw department, authority, department rui na, kari ai thaymei nunc rui, ting tammei nunc rui na, sa e thei, satsuina sa kani tuang the kalam kini. Ai nsuaimei ram thei nunc, pei ta kau the, authority. Kau bana, tabui khang so, meeting khou. Kumna, authority rui kum sa. Kalam tei tu sa mak tu ni mang na. Authority rui. Aniu thu lau rana ti thena. Katuang lam mei tow swmei. Rung di lam mei thay mak khe. Kumna nangniw pei rui salou o. Aniu thu sa khang thay mak khe. Kum sini. Nangniw rui sa ni mathau the cho. Ai rui tu, ai ram thay mak ma rui, aniw pei rui tu. Khama khe, nangniw government tuang lam puni, tabui tuang lam puni. Nangniw authority rui sa tei tu. Ram guay na, tan kaimei tuang guay na, kamei authority phungc khou, phungc mei tuang ni, kalam guay, nangniw thay than puni tu cho, aniw pei thu thay mak e. Nangniw sa do, nangniw ta salou o na, kakhun ni, saloumei thei lay na. Nangniw sa o. Nangniw pei rui salou khat. Kaniw tu sa khang thay khat the. Kumna ngai the. Kumna the, ram thay mak sini. Kumna mei tow tuang lam le. Kamei rui na, lungc na bammei kan khou tuang lam. Talei na kha ai thaymei lam na, salou ni the na, ai thau dingmei tuang the. Kumna, mei tow swmei, rung di na. Nam khou tam tam sui na pu e. Kamei la, nriangmei ni nriangmei tuang de, na ta, kalung pu ni mak e. Ai thay. Kaining, anei kaining na kalung mak e. Alau na kha, lung thay. Kai khou sa. Lung rui khou, rau khou lungmei tuang, ai thu tuang lung. Kum khou lung na dang kai ni. Kalung ni ni zang e. Kamei a. Alau rou kha. Tei na kha. Ni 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 ting na. Tei kan rui na hung thu ala a rung na sa kan na kha. Lairik gay pang pang sam ti na kha. Kaniw rui sam rey na sw na, sam tha na the. Tau, rung theng kring kum. Kamei la authority kata lou the. Authority e kaniw, asai mak ge authority lou ni a. Insang na e. Kumna, kamei phungmei gay khou. Nam kham, nammei kham, gay kham, gay kham. Kamei phungmei ta sa bam, karam mei pu the. Rong le na. Kamei ring sang nai de ko, nam kham, rangmei ta lu ku ring tuang he. Kamei pan tu tho, ma sai ko se ngap na, ni pi cho, kum, kamei ka pan tu ta ho pa the. Kumna, kamei le, ring na bam mei ta khou, kamei tan ta lou ni, ka lou ni kha, kamei le na. Tabui ta lou bo tu. Ngam nen tuang khou. Mu ngam kamei thei kan sa ne. Mu ngam khang ta lou. Kamei ra. Tau kamei thei kan sa ne. Ka tau na sa ne. Ka lung na rui na. Piu nu bam khang. Kamei rui na. Tan ta lou e. Tan ta lou mei khou tabui. Kalung mei khang, women rui tu, women rui ti tu. Kumna cho ke karam na, tan ti mo ta ma sai ru karam ti mo ta. Women rui ti da wam sin ne, wam tang nung e. Kumna, kamei rui, thona gai ma, chairman sw bam nang ni na. Aram mei khang na, water supply rui na. Dui tin the. Government rui order pa the. Order pa ma kai khou kamei chairman sw bam. Amei, kumna, karam the. Kumna, kamei chairman sw the. Ai ni katuang member sw na bam the. Kata chairman khang lou tuang the. Kum, show kazan dai mo da. Show the. Show ma kan khou. Chairman le. Nang ram khou dui tho dai liang nai. Tip lak tu mamei dui tho, tabui khou nai so. Kakhan tho. Nene authority wui khan tho, tu the. Kumna kamei chairman ni, nene sai. Pou le. Aram tuang dui tho wui tabui khou. Dai liang zi kuni chau de. Hom khou la, mei niw ni thay bam de the. Hei tuang, tau bai pa khou de thu la, ni the, la mong mei khou the. Kumna ta, show rui na, show khou sa di tho, twna kamei. Aram khou thu, mei tau sa, chairman rui. Hei tuang bai pa tuang. Tip lak tu mamei dui tho nai the. Kamei. Ta zau nu khou. Twna katuang kari khou tuang na tan. Ni dui tho dai. Kamei rui. Ni dui tho khou tan tho. Tan ni dui tho. Nam na ai tu dui tu ni the. Kamei rui. Chairman phung na bam khou. Kamei rui karam lou twna, tau man sa hi tu ma, kalou na, tu na bam na, mei tau sa mei karung dun pan khou tu na bam na tu mei, na ai salou ni tu mei, kalam khou. Kumna, kamei rui na, karung bu na tu mei, dui ya, pai tu, bu na kalou, yung na dui ta. Kamei chairman sw na bam khou rui na, ngammei khang twna karam lou pu tuang the. Mei ta, chairman na karam lou pu tuang. Pai ring twna tau khou tu bam tuang the twna. Alou na thu thay khou la e. Kumna nene khou ai thu. Mei tau rui na karam ngou ngou mei tuang dui, nene ai salou tuang. Kumna, kamei e. Taan guay ala sa kani, kana ni sa kani, taan bammei guay ta. Nammei rui na, kati e kahaw ma se na taan ngu ni kai khou, lou na khou na. Kati e, se ni ni phung sang mei o, tu tu ni, kata. Tui tui, ai tu, bom la ai sw tingmei tu, phung chang na na ke, a ta tha lou tu, kamei katan si na, kamei tan tu ne, a ta tha lou, kamei yang hui bom za khou ra, katan tha lou tuang de, nam mei ni kahaw na, kata kahaw na bam tuang de, kamei tak ni ta mei, ni ting ni. Alau ruang khou thu, kum tei kata lou ni tu. Hai tu kan na, wan swan la rei thai ti na. Ma mei ting cho. Katu ni bom sw bam tu tha ha tu. Na, kamei ni ting ma the na katu. Sel ni khang bam tu the nam. Tau rui, ni la rei tau tu. Ni, thai na rei bam tu ni. Rei o tu ma o. Kalung hua, la rei thai na zu ma e. Kum tum tu kaniw e, tlai na khat, zan pa pa na tak na mei nunc ne na, kum tei na nam mei kata kahaw na, tan lou bam tu. Kumna, kumna kapan ti, ta zan mei. Kumna rei sa na, mei na, tan na, phung tuang tu tu. Hei khang sung sini dai dai na, karam lou na tuang si tu. Hou ta. Ta, karam tha. Ni ting mai ni the. Ni da da. Ahaw ma sa na ma mi tuang the, kalung mai kata. Kami ke, kamei tha, kami la ho ho. Hai ram thai ma mu. Nan ta tan thong khang kamei ra lou da te tuang e. Kumna, mei tau sw ni. Authority nunc rui sa tei thu. Kaniw tuang government tuang lam mu hi kummei tuang e, kummei tuang e. Sa khang na rei ni tuang e. Ai tu kummei sa khang thai mei. Kumna sa ni na mei khang, mei bo sw ta. Lat ning pa da na khe, kum zang khou, kum katuang kamei, tan ta nung khou thu, nam na ta, khang, nam ni khang, nam mei khang tuang, karam na bammei pu e na, ai rui thau ding na salou e tuang e, kum la, thei tu na ra gei khang, ai ma e, na gei zin zau katuang, lam na e ke ai, pan tin thu rang am thai na khe, katuang ta lou ni ai sa tan bam ni na bang khou ni nu mei, kamei rui karam lou ni tuang. Kamei kalung khang, nam khang thu, karamei pu e de, twna ai rui thau ding sa. Kumna atau kummei tuang na sa, kam pan lung pa da pa la e. Kamei ni ti ni pu e, ai rui thau ding ni salou tuang the. Kumna atau ai sa kai khang mak e, kamei hei, kamei ta, chairman swna bam khou, karam loumei tuang ni, salou ni na, thau ding ni salou tuang, e ai sa nan lui ni sw. Gay the, karuan ri damei, twmei khou tei. Church bi khang rui salou the. Kumna Sonram Village Authority bi khang ni salou the, kumna tau hei. Sonram Youth Club bi khang ni naina bam e. Nai ta tau lou nuh the. Reymei khou, aniw ta damclouna bammei pu kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Kalam thu program khou aniw youth swmei nunc guay khang, kaganv tiilouna bammei khang ta. Tingnai ra gaymei tiiloumei Ravguangc ta reyliangmei khou daihna thuanc ku the twmei hei kumna salou khang the. Kaneimei khou ai response na bammei atuang pastor, deacon nunc, khatni leaders nunc, khatni kakhuaimei nunc guay ta ni kumna kaneimei khou thuanc kumei ndauh e. Kathumhmei khou rui na guanglouna bam gaymei nunc guay, invitees nunc guay ta kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Aniw youth pa kum rui nangniw guay ta neihlamei, khatni nangniw guay ta salam sw e, khatni chakhwang sw e twmei la hei kumna salou khang the. Kumna ramh thay mak khe. Mi hei gansu gandai nunc guay rui na raclouna bammei thei ni gay sui nimei tuang the. Katuang bio data hei ni aniw collection sw pat dat ngam mak khe. Samei thu heikumhmei ganv tei sarei kamei nunc rui sa kan the. Kaniw tuang record hei maintenance sw hak ram mak ge twna swloumei khou tei kaniw ni kumna youth tuang khou hei zauc liak leng zauc khou kaniw tuang heikumna tat kanmei tuang 1960, 1970 hei zaeng tuang tuang thu aniw ni ku pat dat ngam mak tuang the. Koi arena sa thaymei lang khou na kha samei kiu gansu gandai nunc, karup karianmei nunc kumna ka thei kamei ring bam khou thayloumei nunc, phung chamloumei nunc, taloumei nunc khou na katina thanmei tei thanlou khoumei tei na kha sa khang the tw tuang e. Mi khou hei sa tuan khang kumna ta sa tang mak tu khang ni ping the. Muang khou sini sai present swna phung bammei aniw youth leader president tu ta ra khang twna thu tiilou bi tuang the. Kummei kamei rui sa khuang swlouna nang tabui bui sw sini sa hei thu khou dinglou ni de, ai thu kakhunmei de twna saloumei khou ta ai hei kalailou dammei bam mak tuang the sei luan hei. Kummei zaeng khou rui alauna sa guang tang mak bam sini kakhunmei nunc guay rui ni, namna nunc guay rui ni kuaklou o twmei tei kumna youth pau khou rui salou dat nimei tuang the. Kamei apu hei, tau gunpou hei, mi zena pou tu khou khandaihmei mi salou khou. Mi zena pou hei kanmei 1989 khou kamei thei kanmei khou hei aniw rui howloumei khou swnu aniw suang how kandaihna thei kanmei kum e. Tiki koi zauc datmei ganv khou hei tingkum ringdaihna padeihna kha bam the. Tau ai hei tingkum ringdaihna sakiu hei takeina bam the. Aniw suang how kandaih kumna thu kamei maan kan kum e, amei khou swna thu kamei thei kanmei tei, kamei thei kanmei hei 1989 khou kamei thei kan tei aniw tingkum ruhna kathumh hei tang bam khou ne. Kumna alaumei tina ni thu thay mak khe, apu lau swna ma kanmei tei kumna gandai si kumna thei kan e tiki khui zauc dat rap tu tiki gap hei du hak nai bam kum the. Kum sini kum bam kan di thu kamei hei aram khou hei ganv hei youth twmei hei kalak sui tam ruhna nai bam tipui zaeng khou rui youth president twmei hei thauna gayna bam tipui zaeng khou atuang expect khou di the. 1960 kumna tei hei hu khou ni kumna tei 1960 to 1970 mi kak khou ni kamei hei ganv swna youth ti hei organize swlana bam khou ni nuh e. President tw mak sini heikumna na kaniw reform swlana heikumna thauna gayna bammei tuang khou ne twmei tei na khang laalou tuang the. Kumna kamei rui sei heikumna swlou tipui zaeng khou rui aniw swan ram tuang youth hei tau thu kalak phay khat tam ruh bu tuang mansei hei lungc palou lana kaniw naimei pang khou rui youth twmei hei lingthaulou lana heikumna tau nganvmei lung khou heikumna bammei tuang e tw tuang the. Samei thu kaniw tu rui na heikumna founder swna bam ti mak e thei aniw guay hei ni ramh thay mak ni bam ni tuang the tiki kumna mathang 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 swna kumna kamei rui thauna gayna swlou the. Kumna kamei rui youth president hei swlou the tu e. Kumna kanow kaw mak khou rui youth president hei kamei hei sw bam tina khwan the twna ning e. 1960 to 1970 hei lung khou hei kamei president hei phungc bam khwan the twna kumna mei tuang expect khou hei lakloumei tuang the. Heikumna kamei hei ganv ta youth president khoumei ganv ta alau nunc khou kamei report na gunpu le kaniw khou ni kumna salou e tu e, kamei tingkum sui zaeng khou youth president hei phungclou e twna sa e. Heikumna tei tu tingkum sui tu tei tu kamei now kaw bam ni kaw bam mak ni twmei ni makhang khatna tuang e, kahu khou kamei phungc na tabui swna organize swna form swna bammei ganv tei thu ganv swna bam ni nuh e twmei tei ni kumna ninglou ta the. Kum tiki kala tei apu lau report lau rui ra damei ganv khou tei kaniw underground tamei 1965 ta khou kaniw underground ta kan the, chairman phungc de tu tei thu kamei chairman phungc bam the tu tei tu 1960 le 75 kak khou di, 65 kak khou di na kamei youth president tabui bui sw bammei hei heikumna kamei swchuina swlou tipui zaeng khou rui tau nganvna aram swan ram na nunc tuang youth hei kumna naina bammei tuang the tw tuang the. Kumna kamei hei katina heikumhmei ganv tei sa taw sa bammei kumna thay howmei hei rawmei tu tei khou tu katina hei tak ting maimei zauc lana kaniw pang khou ta sin thauna nai maimei kumna tei laisu twmei nai the ning ti heikumhmei tei ni naimei twna ti hei kumna sw houna bam tu khwan the twmei tei ni makhang ninglou the. Kumna kamei rui phungc suina phungc guangloumei pang khou rui aniw nganv taw 2025 taw nganvna heikumna youth tuang hei, sanam hei, kumna kalat kalu tana bammei tuang the, tw tuang the, kamei hei lat ni sa sw e twe, sa ni sa sw e twe, chakhwang ni sa sw e twe, hei kumna, niam ni pu de twe, hei kumna, hei kum twna kamei hei, kumna masei guay ta, organize swna youth tuang leader tei phung phung ngan lana kumna chairman tuang seat tei ni kumna, pula da tu khwan the, twmei ta, makhang ningloumei ta, kumna saloumei tuang the, baihmei la salou thuy kumna ke, mei khou tu rui na ai songmei sw kan ni the, sa tuan sa ri din tuan di ri loumei nai the kau lou o. Kumna guanglouna bam gaymei nunc guay khou ni, asei, niw pu, kaniw niw, pei nunc, kaniw niw sana, niw kaina nunc guay ta rey kanmei tuang ningtow taw suam tuang suaihiam ta, kaikhwatmei khou ni, hei khou leaders na bam gaymei nunc guay ni, khatni invitees nunc guay ni, aram nam nunc guay khatni, kaipouc Ravguangc rui na nchumhzakmei, panty rari gaymei, panty lungsing lungsangmei tei tiiloumei sw kan di tho twmei tei, abiak twmei na salouna, youth pa tu rui nangniw guay ta, kumna kanganv makna thuanc ku the, neihla the, chakhwang sw e twmei la hei salouna, suamhmei sw kan the, mak gaymei ta thuanc ku the. The, kan the, tanna bam zaeng rui na mathang mathang ta kai sw de kho. Mata hei kapouc kai, twmei ni nai the. Kapouc kai twmei lang khou tei kanei hei taw tiilou rey puni. Mei thau ding ta mak si kalang kanei tei hum tiilou the ding na bar rung the. Reymei khou ni lalung theimei khou rui salou puni. Kaneimei khou abin, daimei langmei, chamdalou khang the hi ha. Taw ni lalung na rey kan. Ramh thay makmei, nsuanmei, kai thaymei kai, kai kai, aniw guay khang ni, kaganv gay ni lakang khang si sa khang sw khang lou mak tu thuanc ku e. Ravguangc tuang lakang rey na kum pa palou zauc ni e. Psalm number 112 tuang 2, 3 and 6 tuang lakang tu kumna ningtow lou zauc ni e. Meic gaymei na nunc tei mi kandih khou hei bangc tan riliangna bam puni. Kakik ta guay ta suaihiamlou puni. Kakai kakhunc tei lungc gay singkhiu bam puni. Khatni kamei lungcsuina lungctat tan bam puni. Sa ro, meic gaymei tei kacha zat lak e, kata kaganv thuy ningtow bam puni. Hei tuang lakang, pa palou kanmei khou tei guanglou bammei guay khou, khatni sai, kapu kapouc tuang, kapouc kapey tuang nzianmei nunc guay khang kumhmei tuang taanv taanc palou bammei kakhunc khou, mei tuang suaihiam lakang hei guang takmei sw kan di o twna pa palou nimei tuang the. Kaina khat thuanc ku cham e. Ravguangc rui heikumhmei tuang ganv gaymei tiilou e. Ziamang tei thu ting hei ni riu nimei tuang luan tei kumna sw bam tuang khat sei tuang program heikumna si puni cho twna, meic lung ni khou ni ryanramei katuakmei nai na bam tuang e. Tei meic guayna rui ni katuang katuang ravsuai katei suailoumei tei Ravguangc rui dawlouna sei hei tingnei ni gay liang dat the. Tan lam ta thei ni ni bam si de, chu lam ta thei ni ni khang bam si puni de. Tiki cha ra ra bam tuang the khou, kakum kaganv ni tingnei luan hei kumna tiilou the. Hei rui khou rui na, meic lung ni khou swna ni taw, meic sana swna meic zianna pu rui na ni, kailung khou bammei na ta di the twna ni salou ding e. Tiki kailung khou bammei na ramh mak ding the. Kapang kazaeng thangc, kaikhutmei riangluai nunc, nzianmei nunc guay ni, ziamang tei ting riu khat khat lou salou ni si bam kan e. Kum sini nzianmei nai ramh khat ramh guayna kuk pei tuang mak ding e. Guang sini guanglou ding the. Neih khat khat kailung khou taanc pat bammei tuang program khang sung sini maansei ni guang sui e, maansei ni thuy e. Pumung gay guay ni mapum phamei rana tukna guangloumei ganv khou neih khang asei taanc patna bammei tuang program hei kaikhutmei khang sui lam gayna laatow puni twmei akhou ni lam gay daihmei tei nai the twmei kumna salou ni the. Kumna ningthau rui kamei meic sana swmei meic zianna pu rui na kaikhut tuang luan tei serial number 1 khou rui na 6 ngat tei mathang mathang san ni lak key kan the. Kaganv ni la sui hakna lak key kan the. Hei tuang luan khou ntaw serial number 3, kapey, singkhiu tho liu twmei pui lam khou hei katow kana samei aniu ram thay makmei nunc khang ni, sa kanmei kumna, sansina tu khou ni, sangayna tu khou ni, hapou hapou nunc guay hei tarey ngam kan, kaikhunc khou suan dai hei, bam bam tu the sei kummei tuang mung khou hei, kakaipouc kahakmei zena pu rui ra, kan sung si thukna, raclou nimei nunc, nai bam tu the gay rui ni tuang the tiki, kabi thangc tei ni, apu Raze naipou tei ni sei guang mak khe, aniu bi thangc sa dat nimei kani, asei nunc, ganv khat ganv nei nai e, tiki kaniw tei ni kumna how tak mak khe, ma, apu pou nunc guay tei ni, ma kan tan khou, program kasiamhmei ganv khou tei, apei bi thangc ruina, lakang khatna sini, akai khatni kumna salou khang nai ne, twna thu salou ding the tiki, ai kathay pat dat ngam mak khana, ai phu pat dat ngam mak khana, kalam thu, apei ti kum rui tachat rui skill lungloumei tuang khou tei ai ti kum, rui nguna, padeih pung namei pu rui kathay dat ra mak ganv khou hei, ai, kum de tu e, twna samei ganv khou, sa tuaymei ni nai nuh e, sa guang tang guangmei ni nai nuh the twmei ganv khou, ai latgeyna sa lak khe, tiki, asei, katow kana nunc, Meizianna pu, Tigayliu pu, Gunpu, heina rama, swna puna swmei, mariakmei kai, swna puna nunc guay ruina, chwn cham lou cham ma, heikumhmei tuang program daihmei gaymei taanc patlou bam khang ti hei, akai thaymei kai, apei, Sinkhiu Thualiu, kai bi thangc ruina ni, thuanc ku ding e, neihla ding the, nangniw rui, kummei tuang ta na zu thalou ni bam khou tei, akai rui, ramh tei sei ganv kum charuk, kapang kai nunc twna taw mathang mathang athei khou sa ning ni na gay e, aniw guay ruina nangniw tei gaymei tuang, tiilou talou ta ngam mak khwan sini, aniw kai ta ni, aniw talu ta ni, chakhwang swloumei tuang ta talou na bam khou tei, Ravguangc na siam gayna tiilou kaliu o twmei tuang lakang hei kumna salou ni the. Hei kumna, sa kanmei tuang luan khou tei kummei tu thu, ntaw hei, apui anei nunc, apei lam khou, thay diak guay nunc guay rui ni, nang khang hei tuang program khou tei lou bam kum e, nang sa tu tabui lat sa ni tha, nang sa ne tu tun nang pei hei kumna thu lungclou kan e twmei kaniw guay rui ni, kaniw khou ni ai tana kathay e, kaniw guay rui ni kumna, nang sa tu thu, hei ni kum sa tang lou tu the thu, sa nuh kum e twmei kaniw rav keymei lungc khou tei, asa sa tei ni ai kumna, meic guayna khang, sa la patlou nuhmei tuang lakang tu kumna kakhat palou the. Tiki taw, kaganv hei ni, taw pung khat bu ta kei bam the na pung thumh, zang kei khou luai khat tu hei tei, mazay se taw gut mak bam twmei khou, apei tuang lam khou hei, ram tei, swna puna nunc rui, nzianna apei ta lungcloumei tuang luan khou tei ai, gayna sa khang nai cham e, tiki kaganv mak khe, kum ai, sa ni sa guang tang lakmei tuang asa ni nai the, kum thena, ai rui, sa nimei twmei thu, taw dingthauna bammei ai hei ni, thaymei kai khou, katow kana nunc, the twmei na kiu alunna sini, le lau khou twna kumna dingthau tuang de the, kumna apei hei ni, taw Sinkhiu Thualiu twna, samei apei hei aniu ni, thaylou the, aniu tingkum ruh bu, na bammei tuang ganv lou khou tei apei hei mpeyna khang, aniu ta ni nzian e, kha aniu kaining ni kaining na timei thu, tu gay zang gay, tu si tu gay, ryanramei neihlamei tuang mung khou tei kumna, ata puatmei pu, dan khou tei katuang ryanramei ni, neihlamei ni, katuang pari para guay tei ni, pana rana dungcna bammei how e, hei na aniu taanv sina, tingkum ruh bu namei ganv hei sw ni sw si kare ba khang the twmei ni e, kumna aniu ta phuatlou, tu bam khou tei nu, kumna kara pei, kumna kara pei, twna, meic lung ni khou, ti kara pei kai para ba twmei ni, meic lung ni khou kum bammei ganv thena si, taw kakhat kum dammei ganv khou, o, apei hei, aniu ta zena kumna aniu ta phuat bam tuang ding e, aniu ta pasa bam tuang ding e, ram thei kakai na swmei, ata puatmei pu, ata puatmei pui khou, katuang lungsiat la tini pana ra rap bam tuang e twmei, asei da ganv rui, hei kumna kathay pat tu the tw tuang e, kazanc nganvna, thay mak khe, aniu rui, kazanc, channi kazanc aniu thangc, mukat na ni, hei kumhmei, o, mukat liu ni, nkaw bammei tei chuina si, kummei zanc sw ka kummei hana, apei tiki aniu kum bam tuang ding e, tiki sei kalam guay tei kathay kei bang khou, apei nai ta aniu nai bam tuang ding e, aswna nunc, tawmei zianna pu la kan na sei, kaikhung daihmei swna, hei ting tatmei sa pana lungc gay sinkhiu kuna asei kandihmei kanamna kha gingki phay patmei tuang taanv thaymei sirana sa pei dai tara khang e tw, ai ni sa patlou ta the tw tuang e. Kumna apei hei ni kasan simei pui akhat sw lungcloumei tuang pari tei asa hei kumna kathay pat re, ma pou mazi de nang, rui na kumna lungcloumei tuang luan tei alu hei ganv pangu pou ganv nai. Pualoumei tuang luan apei hei na liangmei swna kumna pualoumei tuang lungcloumei tuang luan tei ai amik ta how kala ram kha de. Rala the, rala the ni kaniw rui, raloumei thu nang kum ra ni le the. Nang pei le kaniw kum lungclou tuang the twmei ralou dam se. Kummei tue twmei khou tei di the. Twmei thu ai ni sa ping the. Tue twmei khou the. Tue twmei khou tei cham de cham le the. Lan the lan the twmei ni kum lalou khou tw tuang the. Na pei hei ni kamei katin kami sareimei tei kumna aram panuh thang khou hei kumna salou e twna sa e. Kumna kamei ni mi khou ta rui na kai guang datmei pui swna hei kumna lungc bam tuang the twna sa e. Kumna mei guang daw sa mak a, apou kazanc sa rana apou Hugiang, Meizenapou daihmei, kamei ni ala asna Meizenapou rui sa kei kei the. Apou hei ni kasan sina palou kho. Kamei lungclou rey pui hei kumna ta zayna ta kanmei tei ala kinglou khou mei mik tei kei ni bei tuang ryanramei hei kumna lungcthaumei pu akhat ding e tw kapou taw hei Meizenapou akhat tuang pui de hei kinglou bam ganv khou hei kumhmei tuang hei mei khang ning amangmei sa ni nai ding e. Kumna kakhut tuang luan hei kumna bam khang tei taw hei la pu kang pu rui sa ta kanei rey khou thu kaikhwang twmei ki ni malingmei malangmei twmei na khou tei gay ta bammei tu thu aniu ni thay guay tu tuang e. Kitaw guan lung sang lung dai pana kam the mei guayna hei taw thu katuang history twmei ni mak na kha ke, kapu kapou rui lungcloumei tuang tei kathay kathay taw kaikhwang sarai ta sa ni khou bam pala na si. Kummei ganv khou thu sana kapou twmei khou thu khat khat ta nam kani diary ti makmei thu khourik launa silou kan the, tu kariu zang kariuna kailung kha mei guayna kaniw sakin sina bammei tuang pari tana aniu kin ta guay tu tuang e. Kumna timei thu taw hei apou kani kanow kapei guang lungclou reymei apou kailu nunc tei kumna amang kan taw sa kumna alau hei taw hei Meizenapou hei kumna alau nana ganlou twna kumna bammei tuang luan khou tei kaniw hei chana puna khat khat tuang ramzian tei na nai ni khat khat khang kasuina twna khou khat khat tuang tampi hei dualou dam mak the mak khe twmei khou ta kaniw rui ni meic baihmei hei tei kumna twmei pari tei kinglou ganv khou apou mazi de nang la kaniw khou tei heikum damei gay khang e twna gay sa twna khang e. Kum ta apei rui thu heikum ni lungcna ni lungc dat la khe twna thu apei hei tanna sa e tu e. Tabui cho thu apou kaniw rui tabui sw sini meic baihmei kai ni ram mak khe, nang guang lungclou dat la ni lungcsuina lungc dat khang sini de, aniu sirana sinamei nang lungc pei riu twna heikumna sa twna apou nunc lat hei piuna apei Singkiu Thualiu hei apou Hugiang now hei guang sw dat pei tuang the twmei hei heikumna raloumei ta ai ni sw e ta tuang e. Kumna mei lungc khou ta kaniw rui ra khaimei lungc khou mi hei king si khang ne king gay khang ni ram mak ge tiki sumhmei tei sumhmei lan thei lan e. Mei guayna rui taw dungc bam ganv daihmei guay rui thay ranmei bammei tuang thina ke ra nimei sw akhang hei tuang pat hei tiilou tu themei thu ai ra bam tuang thina khou tei kaniw rui ramei tei apou Hugiang kamei lungcloumei tuang luan khou tei ni nang pou kai hei kumna thu lungclou tu e twmei raloumei tei khat tei na kumna ra tawlou ni e tu tuang e. Kumna taw sa khaimei kumna ngana hei kumna apu Rajendaipou hei khou rui na taw Meizenapou kanei tei hum galou the. Heikumna lungcmei tuang luan hei ryanra simei tuang luan khou tei apou kazanc asei thu katingmei the kazanc kani masa ram the. Apou Hugiang hei ryanra simei tuang luan lung khou tei kumna hei ganv tei thu lungclou e twna kumna sw e. Tuzangmei tuang luan khou ni tabui lungcmei tuang luan khou ni ryanra sina lungcna bammei tuang luan khou tei taw sa apou la kani kasuilou dat lana nang nai lung kariuna heikumna sw dan de twna lungclou dat khou tei rui na guang lungc dat bi ganv khou tei apei hei taw sa kumna katu kana puan kakhou rui na sw lungc patlou dat ram la mei thu mak khe kummei sa tei thu apou Hugiang le apei Singkiu Thualiu kanei hei swn chap lung chapna khat le khat ta zianna khatni kapou nunc guay rui na, apou nunc guay rui suaihiamlouna, kanei ti hei, za zin za za damei tuang rammi tei, matau tei ni ramei twna sa e. Meic guayna rui suaihiamlouna zay kariulou dat lana, kanei ti dualou dat tuang e twna sa e. Kumna, kum twna suaihiam tei ni laatowna khou lou khou na ke sum tu kakhou pun pat dei mak khou sini thu, ala, Meizenapou rui mi tei katuang saki swn sa kan the. Kapey tuang luang kapey thayloumei, ling keyloumei, phuling phulu nabi khou ngana, kabun kathau gayna, king kiuna, ram the, guay bang hei ni hei kumna, aram khou, guay gay liangmei kai ni suai twna sa e, ai rui swloumei lung khuay, apey lung lung dalouna, kanei kum lung thau bang khou, khou ri khou na hei, phau na na, sa kumna, nabi kani, aram thau luan thang rui, tabui thang rui, kai lung khou kumna, pou asam ni kanei hei kumna. Meic guayna pui pu swna, lungcsi ni lung dat re twmei hei, mei tuang pary hei, apou kanei apey tuang luang the, mata khou thu ryanramei ariulou e, kanei gay naimei hei, tiki thu hei kumna, kanei hei kumna, lung datmei ganv khou, tu zang khang wat nga, tunai zang na, kanamna khang, gangzam khang tii patna, lungclou datmei, poupey swna lungclou e twmei, kanei tuang history gay hamhmei, kanei tuang record gay hamhmei, Ravguangc rui siamloumei tuang, lungclou tei lungclou e twmei, apey tuang luang kumna thanglou e tw tuang e. Kumna sa kanmei kumna, apey hei, katu kana puan mak bam khwan sini, guang lungcloumei ganv khou, apu Kairuangdinc rui, Apu, Dizin nang rui, ram thei taw sam katan kalu nunc, hei guay rui ni, apey hei katu kana puan mak bam khwan sini, tabui bui sini, apui ding ke, kakhut pui ding ke twna kanei, pung kadanna kati hei ni kumna, piulouna, makualouna, lungcduaklou lana, apey hei, kana swna, puan patmei kiu mak khou sini, apey ni kalungning khou, ai puan patmei kahak hei twmei lungning khou, kana nunc guay the kadanna lungcloumei tuang. Khatni kana nunc rui ni, apui, puan patlou apui mak sini, asei guang lungc na apui, kiu ding the twna kanei rui kumna lungcloumei tuang. Pary tei, hei kumna ai ni swtowlou e, tw tuang e. Hei the ai rambaihmei ra thuy da khang ni mak khe. Kumna, i thu kamei rui na, lungclouna, nau ranv kei bam khou thu ai ni thay khan thi thi da the. Mi ganv khou tei, taw kamau nunc guay rui kumna swlou e, taw alu nunc guay kha rui swlou the, hei na ram nga, apey sw nei na nunc, taw example samei ganv khou, apui bou thay lupui, kai sw nei nunc, hei na alu ni gay the, na, kapui, gandaimei the ta kaniw guay ni, kakhou hei, apey tuang tei, taw ganv the diabetes tuang ni, sa na thini, tabui sa na cho, kadui luanmei za ta, hei kumna apey tei puan pat pung kana kaniw tei, dilouna kasiamhlou swmei tei how e. Kumna, meic guay rui ni kumna, kamei hei, hei kumna pui ding ke twna, ganv khat rui ganv khat rui kumna siamruai swna kati hei, rui ruai sui ri ri na ni, taw hei, swna puna kan kai rui ni, pung kadanna kati, tan suina taloumei tei, amei kahak rui ni howlou e, tw tuang e. Hei kumna, mi tuang kaikhunc kanei hei, ta kanmei ganv, hapu hapou ganv thangc ta rui, asei ngaimei lung khou aniu, sara ni sw, pou tow pumang ni sw, ai ni taw, kakailu ta taw, ai la ta ni ni lung bam tuang the, kumna aniu khou, nsei ngaimei lung khou, nzianmei tei, rui na parey riang swna, kasi kagena, nsei ngaimei kumna, lungclou bam hei, apou kanei, apey kanei rui na, lungcsi ni lungclou ti pan rui, aniu khang nganvna asei hei, ramh guayna hei, duangda gayna, aniu khang ngang bam swna, aniu guay khang hei kumna, gayna, lungctow bammei tuang e, kumna taw ai mi tuang, sam, hakhat rui na kanei tuang, kanei kathumh, charuk pa khou kamei tuang na kan tei. Hei kumna, kanei, marammei kumna lairik la sw thaymei khwan sini, marammei kumna tabui sw thaymei khwan sini, kanei khat khat ta zian kungna lungc bammei tuang da khou zianna lungclou, kathumh kamau rui ni zianlou, kathumh kamau rui ni zianlou, khat khat ta kungna lungcloumei tuang. Thay tei asei hei, mi towna nunc guay rui asei hei, bangtan ri ling pana, twna, san hei, asei tunai zang naina, asei, lairik la sw luan khou sapui the taw, aram khou swn thu, namei zianna hei di kumna, hei liangmei the, thay liangmei the, twna thu kum sa ni tuang the. Kumna sa pa bammei kiu, kapou kapey tuang suaihiam tei, kapou kapey rui ala, kapu tuang luang khou ni, ra da khang nai e, kapou akhat, apu Kairuangdinc tuang lang bu kina. Hei kummei ganv khou kiu, katuang par phaleu hei zauc khou, society kathuic khang, church khang the, youth khang the, nammei khang the, tabui khang the, hei kummei, hei zu kum talou e twna, asei hei panuhmei tuang, naina bammei kiu, meic gaymei pu, Ravguangc na kawloumei pu, akhatni kanamna ta lung sw pu akhat sw ta, hei kummei taw pa khou asei, kazanc, katuang taloumei hei pa khang nai bam tuang e. Hei tuang taloumei tuang thay tei, na swmei zianna, ram ta taw, pou alu, kaniw swna nunc guay pualoumei taw, BMS a pu bam nai the. Asa bang lung kathai ni la tu gay puni the, hei kum bammei hei, asei, kapouc kapei, lungcsuiloumei, akhatni kapouc kapei ta chakhwang swloumei, tau sam khou apei hei, katu kana puan sw ni tu guang guang lung dana, lungclou mak khwan sini, gay hak rammei tuang, lungclou reymei, pualou reymei, na nunc guay khang ta kamei talou ngam mak khwan sini, kaniw ra, sini gay ni apui ding ke twmei, pungna kadalloumei tuang, suaihiam tei, asei hei, kai khou guang na bam tuang the. Guang puni hei, pat puni hei, nai puni hei, mi khang tei. Diu gayna, neihlana, swn gayna, lungcna bam, khang sw di khou, twpui tuang lakang hei, ai salou khang di the, ramhbaihmei la salou thuy mak khe, kaganv ni tana bam the, ai sa khou tu thu kum ni, sa zauc bam nuhmei tuang thu nai de, tiki thu athei khuay, gay ranmei, tau, mei pou sw bai, uza abin, tau hei kabi thang ni, athu kingi bam tuang the, katuang pari na, kumna, tau apou Kadem gay lu pou, kaniw bi thang rui ni, kai ranmei tei ni kumna, sa kalou dun tei king dan ni bang khou, thai na kai bi khang san thu, apei, si khe thu lu, bi khang san thu, ai baihna salou thuy mak khe, tiki thu, apei ta, nangniw rui, kaw la suilouna, makuan marui suilouna, kati hei ri rui suilouna, kati duak lung si lungclou mak khang ti hei, thuanc ku ding the, pian ding the, kakhutmei guay khou, duang gay mang gaymei, rav tuang si mumei tei, lau tawna, asei taanc pat bammei na rui biu mak khe the, mathang mathang sa khang sw sini, daic ran gay ranmei tuang program azuh tei, kanamna khang katuang khang ling guay, taanc patna lung bammei, kaikhun, kaikhwang swna bam kan di tho, twmei tuang lakang ni, sa kai sa kumna salou dana, kha swmei sw kan ni the, guay ni tuang the. Rai buga ting bang tu di za thun kiu e. Ni bugana church khou ministry bam bo, aliu aram, akulam bam bo, church khou ministry khatdi hei ga bam bo, kana ga bam bo ministry mei na thun kiu e. Khatdi se rui na maza, aram swnamei, pui pu thu bammei, ru riammei, mei na tu di, kiu khumei mei tu di, thun ku ma tu khe e. Tuza thei, heikum gu program se, aliu, maning ma zing lan so, tuza,